إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة، ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. وبعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ, سبحانه وتعالى, Шех кхерачаьрца а, Шена муьтӀахь болчаьрца а ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай иман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дала боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила. Дала бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца. Дала хьайна хьарам дина долуш долу хӀуманна хьо герга ца вахарца, Делах кхоьруш хила. «وقولوا قولا سديدا», дика дош, бакъ дош, нийса дош олуш хила. Шу иштта хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», АллахӀ Дала Ӏамал тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله», Далла, Делан Элчана, عليه الصلاة والسلام, муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما», цо боккха толам баьккхина кханалерчу къематдийнахь. ХӀокху дуьнен чохь а АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. ХӀара бусулба дин а, бусулба нахана цхьа вежарий хила Ӏамош дин ду. Вай вовше уьйр хиларе, вай вовше дезаш хиларе, вай вовше дика хиларе кхойкху вайга бусулба дино. АллахӀ Дала Къуръан чохь дуккха аяташкахь а, иштта Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дуккха хьадисашкахь а, и цу хӀуманна сутара дина вай, циге кхайкха а кхайкхина вайга. Масалан, аятех: «وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Дикачу хӀуманна тӀехь, Делах кхераре хьо вуьгур волуш долу хӀуманна тӀехь, АллахӀ Дала реза волчу хӀуманна тӀехь гӀоьнча хилалушне аьлла, вовше гӀо деш дика хилалушне аьлла амар дина вайга. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, дийцина долуш долу хьадисашха: «المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه», аьлла. Бусулба мила ву? Бусулба нах шен маттах, шен куьйгах маьрша бицнарг, и битнарг иза бусулба ву хьуна аьлла. Иштта цунах ду вай тахана дуьйцур долуш долу хьадис. Вай юкъаметтиг тойийр йолуш, вай уьйр чӀагӀйийр йолуш, вай вовше доьзийтар долуш хьадис ду вай тахана дуьйцур дерг. И хӀун ду хьуна аьлча, бусулба стеган тӀехь долуш долу, шен бусулба вешин хьокъехь долуш долу декхарш ду-кх. Царах а, Делан Элчано боху, صلى الله عليه, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара: «حق المسلم على المسلم خمس». Бусулба стеган тӀехь шен бусулба вешин хьокъехь пхиъ декхар ду-кх боху. «ست» аьлла хьадис ду, хӀокху хьадисехь дуьйцуш дерг вайна пхиъ ду-кх. Пхи декхар ду-кх, пхи хьакъ ду-кх уьш. Царах а: «رد السلام», хьайга салам делча, салам хьаэцар вай декхар ду, «وعيادة المريض», цомгушчун зиярат дарри, «واتباع الجنائز», веллаг дӀаволларри, «وإجابة الدعوة», кхайкханче вахарри, «وتشميت العاطس», хьоршам тоьхча цо «الحمد لله» аьллачул тӀехьа, «يرحمك الله» аьлла, «Дала къинхетам бойла хьох» цуьнга аларри. Иза вай декхарш ду. Уггар хьалхарнаг хӀокху хьадисехь дуьйцуш дерг «رد السلام», салам хьаэцар боху. Ша салам далар сунна муаккада, чӀагӀдина долуш долу суннат ду иза. Ахь салам делча хьуна дуккха ял хуьлуш а, ахь и ца делча хьуна гӀо долуш суннат ду иза. ХӀунда аьлча, Аллаха Дала Къуръан чохь «فإذا حييتم بتحية فردوا بأحسن منها أو نفسها» аьлла. Аллаха Дала амар до вайга: шуьга салам делча, и салам цул гӀоли дуьхьал лойла аша, я и саннаг дуьхьал лойла аша, аьлла. Ай, гӀоли дуьхьал далар хӀун ду? «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, «Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахь» аьлла. «وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها» аьлла ду и аят. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу меттехь дийцина вайн: «أبخل الناس من بخل بالسلام», аьлла. Нахаха бӀаьрмециг верг, пис верг мила ву хьуна аьлча, салам даларехь пис верг ву-кх иза, салам кхоош верг ву-кх иза. Салам ца луш верг. «وأعجز الناس من عجز عن الدعاء», аьлла. Ай, и салам далар, вай и хьукъукъаш, хӀара вай дийцина долуш долу декхарш вай кхочушдарра, бусулба нахана юкъахь марзо, бусулба нахана юкъахь уьйрий, даг чуьра церан хьагӀий, даг чуьра цабезам дӀа а доккхуш, вай вовшийн доьзийтар долуш долу хӀуманех ду иза. Цундела Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салам дуьйцуш: «والذي نفسي بيده», боху, шен са карахь долчунца дуй ма бу аша, боху. Аллаха Делаца, вай кхоьллина волуш волу Аллаха Делаца дуй бу аша, вайна къинхетаме ваийтина волуш волу Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». Шу ялсамане гӀур ма дац аша ийман диллалц. Ай, муъмин хила деза-кх вай ялсамане дахархьама. «ولا تؤمنوا», боху, шу кхачам болуш ийман хир дац шуна, «حتى تحابوا», шу вовшийн дезаш хиллалц. «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Ша цхьана хӀуманна тӀе нисдай шу, цхьа хӀума дийций ша шуьга, аша и хӀума дахь, и хӀума аша кхочушдахь вовшийн шу доьзийтар долуш долу? Пайхамаран асхьабаша и санна долу хӀума Делан Элчано шайга аьлча, хӀан-хӀа эр ма даций, пайхамара: «أفشوا السلام بينكم», шайна юкъахь салам даржаде, боху. И салам ма далара, вай я бусулба вешина и салам лученахь, я йишега и салам лученахь, цӀахь, арахь, миччанахь и салам далара, хьайгара цуьнан диканаг бай хир доций хоуьйтуш ву хьо. Хьайгара цуьнгара, хьайгара цкъа цуьнан кхерам хир боций, маьршо бай хир йоций, хьайна и везар, хьайна и дукха везар, цуьнан гӀуллакхе хьо дӀахӀоьттина хилар ду ахьа гойтуш дерг салам даларца, хьайгара цхьа а кхерам цуьнан боций, цундела иза вай вовшийн доьзийташ долуш долу хӀуманех ду иза. «إن رجلا سأل النبي», боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьамма стага хеттара, боху: «أي الإسلام خير؟» аьлла. Бусулба динехь дика дерг, бусулба динехь тӀехь дика хӀуманна тӀе нисвен ша, боху цо. ХӀун дича дика хир дара ша хӀокху бусулба динехь, аьлла. «تطعم الطعام», ахьа мискачун, къечун, я гергарчун яам ялар, ахь цуьнан сагӀина хӀума ялар. «وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف». Хьайна вовшашчуьнга, хьайна ца вовшашчуьнга ахь салам даларри. Ай, и салам хьокъехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха дийцина вайна, царах дерш ду вай хьахийнарш. И салам ма вай вовшийн уьйр йийр йолуш, вай марзо йийр йолуш, вай вовшийн марзо хуьлуьйтур йолуш, вай доьзийтар долуш долу хӀуманех ду. Иза пхеннах хьалхарниг ду иза. ШолгӀаниг: цомгушчунна тӀехӀоттаррий, хьо, хьайн бусалба ваша я йиша елча, я велча, и дӀаволларий вайн декхаршах ду-кх, уьш дӀабохкарий. Царна тӀаьхьа дахар. «عودوا مرضاكم», боху Элчано. Цомгушчунна зерат дер долуш ний, боху. «واتبعوا الجنائز». Велларг дӀавуллуш волуш ний, боху. «تذكركم الآخرة», эхарт дагадоуьйтур ду шуна. Цомгушчунна тӀехӀоьттича, вайна эхарт дагадеана ца Ӏаш, вайна вайгахь долуш долу ниӀмат, иза Ӏафият бохучун ниӀмат хаьа вайна. Ӏафият хьо массо а вочух ларвалар ду. Цамгарх и санна долуш долу хӀуманахий. И Ӏафият вай даимана еха езаш хӀума ю-кх иза. Вайгахь вайна и хила лууш долу хӀума ду иза. Оцуьнан мах хаьа хьуна, и дуьненан мах хаьа хьуна, хьо и АллахӀ Далла хьалха ваха везаш хиларра, цуьнан кечам бар дагадоуьйту цо хьуна. Цундела Делан Элчано «عودوا مرضاكم» баха. Цомгушчунна тӀехӀитта баха. Цомгушчунна тӀехӀиттар шеца гӀиллакхаш ду. ТӀе а вахана цуьнга дагардуьйцучу къамелаш деш Ӏе ца баха хьо, цунна хьо кӀордо там бу. ТӀе а хӀоьттина, хьо цуьнан чу вахча, АллахӀ Деле цуьнан дарба доьхуш доӀа а дина. Нагахь санна и вистхуьлуш, и иштта валахь, хьайна доӀа де олуш цуьнга. Иштта дукха ца Ӏаш дӀавахарра, иза ду цомгушчунна тӀехӀоьттича вай долуш долу гӀиллакхаш, вай лардан дезаш дерш. Делахь и цомгушчунна тӀехӀоттар вай декхар ду, хӀунда аьлча вайна вайгахь йолуш йолу Ӏафият цуьнан само йойцу, гӀопал верг самавоккху цо, Ӏеса верг меттавалаво цо, муъмин стагана хьехам хуьлу цунах. Амма веллаг дӀавалар дуьйцу Дела элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «من شهد الجنازة حتى يصلى عليه», баха. Веллаг дӀавулуш вахча, цуьнан ламаз даллалц хьо Ӏийча, баха, дакъа ламаз хьо даллалц Ӏийча, «فله قيراط». Къират Ухьуд лам санна йолуш йолу ял ю-кх иза. «ومن شهد حتى تدفن», и дӀаваллалц хьо Ӏахь, «كان له قيراطان», цуьнан шиъ къират хир ю аьлча. И къират хӀун ю аьлла хетча, аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Ухьуд лам санна йолуш йолу ял ю иза аьлла. «مثل الجبلين العظيمين», аьлла. ДоьалгӀа, пхоьалгӀа, доьалгӀа долуш долу хьакъах хӀун ду хьуна аьлча, «إذا دعي أحدكم إلى الوليمة فليأتها», боху Дела элчано. Валимате, зуда гучуйоккхуче хуьлийла иза, я кхайкхача, бусалба вашас кхайкхача, цига гӀолушний баха. Делахь а цхьа бехкамаш бу цуьнан, нагахь санна цигахь хьо ваханчохь хьарам хӀума хир долуш делахь а, и вахар декхар дӀадолуш ду хьуна тӀера. Кхайкхаш ваха веза хьо. Амма цигахь а Дела реза воцуш долу хӀума хир делахь а, и вахар декхар а ца хуьлу хьуна цига тӀаккха. ХӀунда аьлча Дела реза воцуче дахар вайн гӀуллакх дац. АллахӀ Дала лардойла вай. Амма хьоршам тоьхча, цо «АлхьамдулиллахӀ» олуш вайна хезча, цуьнга «ЯрхьамукаллахӀ», Дала къинхетам бойла хьоьх алар ду. Вай хӀинца ойла йича и пхиъ хьакъ. Салам даларра, и салам даржадаррий бусалба нахана юкъахь уьйр еш, бусалба нахана юкъахь марзо еш, бусалба нах вовше боьзачу хӀума ду. Иштта цхьаьна велча, цуьнан орцах а ваьлла, цуьнан гӀуллакхе хьажар, и дӀавулуш вахар, и дӀаваллалц Ӏар, цуьнан ламаз даллалц Ӏар, иза бусалба нахана юкъахь марзо еш, уьйр еш хӀума ду. И цомгуш хилча, цуьнан тӀехӀоттара, иза вай ма-аллара бусалба нахана юкъахь безам хуьлуччий марзо еш хӀума ду. Ахь цуьнга Дала къинхетам бойла хьоьх алар, цо хьоршам тоьхча, цо «АлхьамдулиллахӀ» аьлла Далла хастам бинчул тӀехь. Иштта цо кхайкхаш хьо вахчий, и ша дерриге и хьукъукъаш вай лардахь а, хӀокху хьадисехь дийцинарший, кхечу хьадисашкахь Дела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна дийцина долуш долу и декхарша, ша дерриге хӀунда дийцина ду уьш аьлча, вай вовше йолуш йолу юкъаметтиг тояйтархьама, вай вовше йолуш йолу юкъаметтиг дика хилийтархьама. ХӀунда аьлча вай Ӏибадат дуьйцучу хенахь шиъ Ӏибадат ду элара, АллахӀ Делаца йолуш йолу юкъаметтиг тояр ду иза, АллахӀ Дала хьайна тӀедехкина долуш долу декхарш кхочушдар, марха кхабар, ламаз дар. И ламаз хьуна АллахӀна юкъахь йолуш йолу зӀе ю, и ламаз деш мел ву, и зӀе дӀатесса юкъа, и ламаз ахьа дитахь дӀахедаш йолуш. ШолгӀаннага вайна юкъахь вай хила дезаш долуш долу хьал ду, вай вовше хила дезаш долу хаза гӀиллакх ду, иза ша дерриге Ӏибадат ду. ХӀара санна долуш долу Делан Элчан весеташ вай кхочушдахь, вай вовше дика хир долуш долу хӀума ду иза, Далла хьагуш долуш долу сурт тахана бусулба нахана юкъахь дерг, вай умматехь, вай нахана юкъахь дерг жима кхечу кепара сурт ду. ХӀунда ду иза аьлча, и Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весеташа вай дицдина дера. Вайна уьш хаа вай гӀоьрчу доцу дера, делахь хӀокху меттехь Делан Элчано хӀун дийр дера аьлла, ойла ца еш, вайна хет-хеттаг дуьйцуша, вайна хет-хеттаг да деша, вайна хетаг бай бусулба дин дац моьттуша, дӀалелаша дуккха нах карабо дера. АллахӀа Дала хӀокху дине юхадерзадойла вай. АллахӀа Дала Делан Элчан тӀаьхьадозучараххий, Делан амар кхочушдечарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.